پٔتلہ، پٔتلو، اما یہِ کوٚت گوٚو؟ ہے پٔتلہ، پٔتلہ، ہے پٔتلہ، پٔتلو، یہِ کوٚت سنا گوٚو؟ اوے، اَمے ساتہٕ چھُ غٲب گژھان۔ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ گرٛٮ۪کھ آیے، وۄنۍ ہسا گژھِ گرٛٮ۪کھ تہِ، وۄنۍ گژھِ اَتھ بدلے جایہِ پٮ۪ٹھ ؤسۍ۔ یہِ ژَلہِ نیٖرتھٕے گرٛٮ۪کھٕے۔ پٔتلہ، پٔتلہٕ، پٔتلو، پٔتلہٕ، پٔتلو، پٔتلہ۔ ہے، کیٛاہ حظ چھُ؟ خۄش صٲب، ڈاکر چَلہِ حظ؟ ہے، یہِ نا چَلہِ نہٕ، یہِ حظ چھِ مےٚ ووٚن، مےٚ حظ چھُ أکِس ناو پٔتلہ۔ خۄش صٲب، مےٚ حظ دوٚپ، ژٕ چھُکھ ڈاکر ژھانٛڈان، مےٚ دوٚپ، مجبوٗری ما چھےٚ، زیادٕ ما آیہِ گرٛٮ۪کھ، کَتھ حظ آیہِ گرٛٮ۪کھ؟ کَمو گۄناہو روٚٹُس، وۄنۍ تو ژَلو۔ خۄش صٲب، ژےٚ کَتھ حظ آیہِ گرٛٮ۪کھ؟ ہے، مےٚ آیہِ شٲعری گرٛٮ۪کھ۔ خۄش صٲب، ژٕ چھُکھ حظ شٲعر تہِ؟ آ۔ خبر پٔتلہٕ کوٚت، اگر ژےٚ وٕچھتن اورٕ، اورٕ سوزتن جلد۔ ہے، خۄش صٲب، بہٕ حظ، تٔمِس کیٛاہ حظ کَرُن؟ تٔمِس حظ چھُ لیکھُن، سُہ حظ چھُ لیکھان مےٚ یہِ شٲعری۔ سُہ چھا، ژٕ چھُکھ حظ خۄش صٲب شٲعری تہِ کَران؟ آ، میٛٲنِس وٕنکٮ۪ن آے یِم گرٛٮ۪کھ، سُہ چھُ کُنہِ وقتہٕ یِوان۔ اچھا، یِتھ پٲٹھۍ حظ سوالَس یِوان۔ ہے، خۄش صٲب، ٹھیٖک حظ چھُ، ٹھیٖک حظ چھُ۔ بلاے اوٚن روٚٹُس بہٕ۔ بہٕ حظ دِمَے ژےٚ ڈاکر، بہٕ حظ سوزَے سُے۔ بہٕ حظ سوزَے پٔتلے ژےٚ۔ ٹھیٖک حظ چھُ، سوز جلد، دَپُس گرٛٮ۪کھ آے، سُہ گژھِ پَتہٕ نیٖرِتھ۔ پٔتلہ، پٔتلہ، اَما یہِ کَتہِ روٚٹُن؟ مےٚ کیٛاہ سا یَژھن مۄکلٕنۍ۔ السلام علیکم، خۄش صٲب۔ وعلیکم السلام، ژٕ کَتہِ حظ چھُکھ دَربہٕ دَر آسان؟ مےٚ ہیٚژٕن مۄکلٕنۍ گرٛٮ۪کھ، ہا کَڑوٕے وۄنۍ، کَڑوٕے وۄنۍ۔ کیٛاہ حظ، خۄش صٲب؟ ہے، کاغذ کَڑو، گرٛٮ۪کھ ہا کھٔژ اورٕ۔ کاغذ کَڑ ؤلۍ، کاغذ۔ وَن حظ، وَن حظ۔ کَران چھُیا؟ اَہَن حظ، وَن حظ۔ لیکھو۔ وَن حظ۔ لیوٚکھتا؟ لیوٚکھُم حظ۔ کیٛاہ لیوٚکھُتھ؟ مےٚ وَن نَے چھُ وۄنۍ۔ مےٚ کَتہِ حظ لیوٚکھ؟ وَن حظ۔ لیکھُن۔ لیوٚکھُم۔ لیوٚکھتا؟ لیوٚکھُم۔ کَتہِ حظ لیوٚکھُم؟ وۄنۍ وَن۔ آ، لیکھُن۔ لیوٚکھُم۔ لیوٚکھتا؟ لیوٚکھ۔ ہے، مےٚ ووٚن نَے ژےٚ بیوقوٗفا۔ مےٚ کَتہِ حظ لیوٚکھ؟ مےٚ ووٚن وَن نَے ژےٚ، ژےٚ کیٛاہ لیوٚکھُتھ؟ ژےٚ نہ حظ پھٔٹٕے زانٛہہ یہِ شٲعری، مےٚ مۄکلٲے شعر اَکُے یوت ژےٚ۔ ہیا، ژٕ حظ چھُکھ یِوان پَتہٕ۔ مےٚ حظ چھِ سۄ شٲعری پھٹان، یہِ ہسا یَتھ نہٕ کانٛہہ حدٕے چھُ۔ اَتہِ ترٛاو۔ ژٕ آکھ نا پَتہٕ، مےٚ مۄکلے یہِ، مۄکلے، بہٕ حظ چھُس وۄنۍ تَمَکھ دَپان، بٔلکہِ سا غزل پھٔٹۍ وۄنۍ، مےٚ ما پھَٹنَے وۄنۍ غزل۔ ژےٚ نہ حظ پھٔٹٕے زانٛہہ، کَتہِ پھٔٹٕے؟ ژٕ حظ چھُکھ پَتہٕ یِوان، وۄنۍ ہا پھٹہِ۔ پھٔٹنٕے حظ۔ ہے، مےٚ گوٚو، اَوا، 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 اَوا۔ وَن حظ۔ مےٚ گوٚو پایرٕ منٛزٕ۔ پایرٕ منٛزٕ۔ تارٕ خۄجہِ۔ تارٕ خۄجہِ۔ بیٚیہِ حظ؟ نہ، ژےٚ گوٚو لیکھُن۔ ہے، لیکھتُے ہا گوٚو سخ، ژٕ یوٚتام اَکھٕے، یوٚتام بَتہٕ مۄکلے نیٖرِتھ۔ ژٕ یوٚتام اَکھٕے، وۄنۍ گوٚو بَتہٕ بَنن کُنہِ تہِ جایہِ، بازرٕ تہِ بَنن بنٛد بیکری وٲلِس نِش۔ لیکھتُے گوٚو سخ، بَنٛد کۭتیٛاہ گژھنَے؟ سُہ وَن ژٕ رۄپیہِ 100، تَتھ یی نَے دَہ تٕرٛہ بنٛد۔ وَن حظ۔ یی حظ چھُے۔ یی چھُ حظ۔ بہٕ ہسا لیکھُن دوٚپمو، وۄنۍ کۄس ہا شٲعری، کۄس ہا کتھا بوٗزُتھ ژےٚ؟ خۄش صٲب، بہٕ حظ نیرَے وۄنۍ۔ ہے، کوٚت؟ مےٚ حظ چھے کامہِ رَژھ کھنٛڈ گرِ۔ تُل، تُل، تُل۔ کیٛاہ حظ؟ کر ژٕ تُل، تُل، کاغذ کر بیٚیہِ۔ نیٚچوِس حظ چھَم چِٹھۍ لیکھٕنۍ۔ چِٹھۍ حظ؟ آ۔ وَن حظ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ہیں۔ اَدٕ حظ، خۄش صٲب۔ اور؟ اور۔ اور؟ اور۔ اور؟ اور۔ تمہارے جادوگر۔ لیوٚکھا؟ لیوٚکھُم حظ۔ تَلہ کیٛاہ لیوٚکھُتھ؟ السلام علیکم، ٹھیک ہیں۔ اچھا۔ اور؟ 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 ہاں۔ تمہارے جادوگر۔ لیکھو۔ لیوٚکھُم حظ۔ انگرارا منگرارا شیر ماما مامہٕ کِدھر؟ مےٚ نہ حظ تَگی لیکھُن یہِ۔ ہے، ژےٚ کیٛاہ چھُے تیٚلہِ پوٚرمُت؟ مےٚ تَگہِ نہٕ لیکھُن۔ اچھا لیکھ۔ اچھا لیکھ۔ وَن حظ۔ تب مجھے تبک تون شہ لگی گروون۔ بانن کٔرِو ٹھانڈ بار، گۄگُل کٔرِو نۄقصان۔ یہِ نہ حظ تَگی مےٚ لیکھُن۔ یہِ تَگہِ ہے، ژےٚ کیٛاہ اوسُے پوٚرمُت تیٚلہِ؟ وَن حظ، بدل وَن حظ کینٛہہ۔ ژٕ وَن حظ، اردو پٲٹھۍ سوزہوس چِٹھۍ۔ ہیا، یہِ حظ چھُے ژٕ تورٕ زیادٕ پَران۔ یہِ حظ چھِ فارسی۔ یہِ نہ حظ چھُے فارسی۔ أزکہِ، یہِ أزکہِ ہسا یہِ حظ چھُے سنسکرت۔ ہتہٕ حظ، خۄش صٲب، أزکہِ زمانٕکۍ شُرۍ کَتہِ چھِ یہِ فارسی تۄہہِ سنسکرت؟ پَزِ ما سارے بولہِ؟ اردو نہ وۄتھی نہٕ تٔمِس۔ اَدٕ حظ، وَن تہٕ کیٛاہ چھُس لیکھُن، وَن حظ، وَن حظ۔ تب مجھے تبک تون سے لگی کرون، بانن کٔرِو ٹھانڈ بار، گۄگُل کٔرِو نۄقصان۔ گۄگُل کَرِوٕ نۄقصان، نۄقصان۔ لیوٚکھُم حظ۔ لیوٚکھتھا؟ اہن حظ۔ اگرارا مگرارا، شیر ماما مامی کدھر؟ اگرارا مگرارا۔ شیر ماما مامی کدھر؟ شیر ماما مامی کدھر؟ اَدٕ حظ لیوٚکھُم حظ۔ وَن حظ۔ لیوٚکھتھا؟ اہن حظ۔ بس یوٗتُے چھُ یہِ، وعلیکم سلام ہے۔ وعلیکم سلام ہے۔ بس یی چھُ آسان لیکھُن۔ توٚتام یَتھ ژٕ دِ کیٛاہ جلدی۔ یَتھ چھا حظ خۄجہٕ صٲب وۄنۍ چون نیٹھ کَرُن تَلہٕ کِنہٕ میون دستخط کَرُن؟ کَر ژٕ پانَے دستخط۔ اَدٕ حظ۔ آ، بس، لس، لس۔ اَدٕ حظ خۄجہٕ صٲب، بیٚیہِ چِٹھۍ، ہاں؟ لس، لس، لس۔ ہیا، وۄنۍ ترٛاو تپٲری پانے، وۄنۍ کُس ہیوٗ نیرِ؟ یہِ کتھ منٛز آسہِ ترٛاوٕنۍ؟ ہیا، تتے ترٛاوُن تتھ، سُہ چھُے پولس آسان سُہ کیٛاہ تام وۄزُل، تٔتھۍ منٛز ترٛاوُن، یِتھ کٔنۍ تتھ چھُے ٲس سُہ تٔتھۍ منٛز۔ اَدٕ حظ، تُل بہٕ ترٛاوٕ یہِ توٗرۍ پانے۔ اچھا، لس۔ اَدٕ حظ، لس۔ بہٕ حظ نیرے خۄجہٕ صٲب۔ اچھا، نیر۔ دۄیہِ خٲر ہسا کٔرۍ زِ۔ نیر، خۄدا کٔرِنَے رُت۔ اَدٕ حظ، خۄداے کٔرِنَے ژےٚ تہِ رُت۔ نیٖرِو، بس۔ مےٚ کٔرۍ زِ یِہوٚے دۄیہِ خٲر، بہٕ تہِ گوٚژھُس بوٚڑ مۄہنیو بنُن۔ اچھا، نیر، خۄدا کَرِ بوٚڑ مۄہنیو۔ اَدٕ حظ، بہٕ نیرٕ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خبر گوٚو کوٚت؟ پَیی چھُنہٕ لگان یِم کوٚت چھِ گژھان۔ ٹینشنس پٮ۪ٹھ چھِ ٹینشن تُلان۔ وَنہٕ کیٛاہ؟ ہا، گُلہٕ پٔتلا، سلام کیٛازِ نہٕ کٔرٕتھ ژےٚ؟ بوز نہ حظ خۄجہٕ صٲب، امبہٕ کھیوٚم بہٕ سُہ آوُر۔ امبہٕ کھٮ۪وان ہیا، زنہٕ چھےٚ یِمن پرٛیژن سۄ کیٛاہ تام پھیمبہٕ مٕژمٕژ۔ تہٕ قربانی وۄنۍ بیٚنے گامچہِ مَچھِ۔ یہِ حظ بِہِم۔ گۄڈٕ حظ چھُ ییٚتہِ چٲنٛٹِس بنومُت پٹھوٲرۍ سُنٛد چندٕ۔ یِہوٚے چاپراے آسان، دۄہس آسان، ٲسَس منٛز گژھِ نہٕ أمِس کِہیٖنۍ نیرُن۔ اَدٕ اَتھ گژھِ واتُن کینٛہہ۔ اَتھ گژھِ واتُن کینٛہہ۔ ژٕ کَتہِ اوسُکھ؟ بہٕ اوسُس نہ حظ اوٗرۍ۔ ہا؟ بہٕ اوسُس گوٚمُت اوٗرۍ۔ کوٚت؟ اور حظ، کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان؟ یور حظ بۄنہٕ پوٗر۔ کوٚت اوسُکھ گوٚمُت؟ بۄنہٕ پوٗر۔ ہیٚرٕ پوٗر بَنی نا گژھُن؟ مےٚ کوٗتاہ کال ووت پرٛاران؟ ٹایم کوٚت ووت؟ بہٕ اوسُس نہ حظ گوٚمُت آمبَن نہِ خۄجہٕ صٲب۔ مےٚ لوٚگ تھوڑا ٹایم تور، کیٛاہ چھِ وَنان، پَنٕنۍ کِنۍ آیوس بہٕ جل جل۔ مےٚ حظ لوٚگ ٹایم، پَتہٕ حظ مےٚ دوٚپ خۄجہٕ صٲب آسہِ ژھانٛڈان۔ اَدٕ برابر چھُکھ ژٕ آمُت بامبرِ سان۔ بوٗزتھا؟ نہ حظ، ژےٚ خۄجہٕ صٲب گۄڈٕ پانَس بامبرٕ گٔمٕژ۔ ژےٚ چھے شیٖشہِ روٚستُے گاگل۔ ہیا بیکلا، وُنہِ نا چھُے دُنیاہٕے وُچھمُت۔ شیٖشن حظ چھُ پٮ۪وان کَرٕنۍ رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تہٕ ٹیسٹ۔ یِمن ما مۄکلیو ٹیسٹ؟ یَتھ کیٛاہ گوٚو نہٕ ٹیسٹ؟ یَتھ ما چھِ مےٚ شیٖشے تھٲومٕتۍ؟ یَتھ چھُنہٕ ٹیسٹے۔ وٕچھِو، یَتھ چھِ تَران اوٚنٛگجہِ یَپٲرۍ یَپٲرۍ، ترٛےٚ اوٚنٛگجہِ تَرنَس یَپٲرۍ یَپٲرۍ۔ یَتھ کیٛاہ گوٚو نہٕ شیٖشہِ؟ اَتھ چھُنہ حظ ٹیسٹے کَرُن تیٚلہِ خۄجہٕ صٲب؟ نہ حظ، یَتھ کِتھ کٔنۍ؟ وٕچھِو، اَتھٕ کِتھ کٔنۍ تَران یَتھ اَپٲرۍ یَپٲرۍ۔ اَہَن حظ، یہِ چھُ نوٚو زمانہٕ تیٚلہِ۔ ہا، اَدٕ کیٛاہ چھُ؟ آ۔ یہِ چھا سُہ پرٛون زمانہٕ؟ شیٖشا؟ یہِ حظ چھُ خۄجہٕ صٲب تیرے نام زمانہٕ۔ تیرے نام کیٛاہ گوٚو؟ آز حظ چھُ کلہٕ دود کران تیرے نام۔ ڈٮ۪کس تہِ، یپٲرۍ تہِ۔ یُس ڈِسکہٕ تَتھ چھُ، تِژھ چھِ کلہٕ دود تہِ۔ أڑۍ حظ ونان میرے نام، تیرے نام۔ زیادٕ حظ ونان تیرے نامٕے خۄجہٕ صٲب۔ آ، ونان حظ چھِ۔ داغ گوٚو حظ یَتھ اَمبہِ، یہِ حظ رٕکنہِ ژلان۔ ہے، گوٚو اَسہِ داغ۔ من پھِرا لوٚگ، ہتا کِتھا کٔنۍ چھُ کھٮ۪وان۔ خۄجہٕ صٲب، سُہ مَزٕ چھُ یَتھ۔ آہ، ہتاے مےٚ وَن، ٲنٛٹ گژھِ نٮ۪نٛگلہِ تھیا۔ ہتاے اگر ژےٚ اُکنُے ٲسَس منٛز ما ترٛاو۔ نہ حظ، پتہٕ کوٚت گژھِ؟ ہتا نہ، وۄنۍ دِ کُنی۔ مےٚ نہ چھَنہٕ وۄنۍ دِ کُنی۔ ہتا زَنہٕ چھُ مِسۍ پٲٹھۍ سُہ پرٛٲنۍ پٲٹھۍ سُہ توٚملہٕ سۭتۍ ترٛٲیِتھ لٮ۪وان ہیا، زَنہٕ چھَس ہُر کران نیٚبٕرۍ۔ از خۄجہٕ صٲب، ژےٚ چھے نہٕ پتہٕے۔ مےٚ چھِنہ اَوَے وَنان گُلہٕ پٔتلہٕ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ توے چھی ژےٚ ونان گُلہٕ پٔتلہٕ۔ بوٗزتھا؟ توے چھی ژےٚ یہِ تہِ ٲسی نہٕ ونان کینٛہہ۔ کر سلام اَتہِ۔ مےٚ حظ چھِ ونان، أسۍ تہِ گٔے نہ دوٗرِس منٛز، مےٚ چھِ ونان ٹٲرٕ خۄجہٕ۔ بوٗزتھا؟ کر سلام اَتہِ۔ تیٚلہِ چھِ آز مےٚ خۄجہٕ صٲب سلام کرٕنۍ۔ ٹھوٚر آسُن حظ اَمہِ بلاے۔ بہٕ حظ کرے ژےٚ وۄنۍ سلام۔ السلام علیکم ٹٲرٕ خۄجہٕ صٲب۔ وعلیکم سلام سٲری ہے۔ ہے، وعلیکم سلام سٲری ہے۔ ست سری اکال۔ بلے بلے۔ بلے بلے۔ بلے بلے۔ امن، امن کیا ہو؟ بلے بلے۔ اچھا، بلے بلے۔ بلے بلے۔ نوٗن کیٛاہ اوس؟ بلے بلے۔ ہے، بہٕ لَگہٕ یورٕ یہِ۔ بلے بلے، شاباش شاباش، بلے بلے۔ مےٚ حظ وٕچھُکھ ژٕے وَدان، مےٚ تہِ لوٚگ وَدُن۔ گوٚو؟ مطلب، آ۔ گوٚو نا مایی چھے؟ اَہَن حظ، آ۔ اچھا۔ اَدٕ ییٚمِس ژٕ وَن تہٕ حظ مےٚ خۄجہٕ صٲب، اگر مےٚ لوٚگ وَدُن تہٕ ییٚمِس ترٛپھڑی سِنگَس کیٛاہ گوٚو؟ شالہٕ ہن زنٛگ کھٔتۍ، شالہٕ ہن۔ نہ حظ، شالہٕ ہن نہ زنٛگٕے۔ اَدٕ بَس تیٚلہِ کیٛاہ کوٚرُتھ ژٕ؟ دۄہَے اَنٛدرَے۔ اوٗنٛٹ ہن زنٛگ کھٔتۍ۔ نہ حظ، اوٗنٛٹ ہن تہِ نہ حظ زنٛگٕے۔ آ، آ، کھَر ہن زنٛگ کھٔتۍ۔ اَہَن حظ۔ خۄجہٕ صٲبا، أسۍ چھِس وَدان یِتھَے کٔنۍ۔ سون وَدُن چھُ یِتھَے کٔنۍ۔ أسۍ چھِ یِتھ کٔنۍ، یُس أمِس تعلیٖم آسٮ۪س، سُہ چھُس تِتھ کٔنۍ وَدان۔ ہاے ہاے، یا تَپٲرۍ، ہاے یا تَپٲرۍ، ہا، تَپہٕ سِنگا دٔز یا ترٛپٕر۔ گوٚو، یَس یِژھ تعلیٖم آسہِ، سُہ چھُ تیوٗت وَدان، تیو؟ اچھا۔ خۄجہٕ صٲب، أسۍ چھِس وَدان یِتھَے کٔنۍ۔ ژٕ وَن تہٕ، ژےٚ کیٛازِ وَدنَے ژےٚ زٕٲزۍ نفر أتی؟ ہے، بہٕ وَدنووُس نا ییٚمۍ غلام۔ مےٚ کیٛازِ حظ ووٚن نوٚو خۄجہٕ صٲب؟ ژےٚ ہا وَدنوتھَس چانہِ تَمہِ سلامی۔ تۄہہِ کوٚروٕ میون وَدُن تہِ اَڑٕ ژوٚٹ۔ بوٗزتھا؟ ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ سلام کٔرٕتھ، ہتا مےٚ ٲس سۄ، مےٚ ٲس نانۍ، سۄ ٲس زَن ہوٚچھمٕژ گٲنٛٹھ۔ ہتا سۄ ٲس مےٚ تَمے طریٖقہٕ کھۄنہِ منٛز لَلناوان تہٕ ٲس وَنناوان، ییٚمہِ آیہِ ژےٚ سلام کٔرٕتھ۔ تَوَے ہا اوسُس بہٕ وَدان۔ گۄڈٕ چھَنہٕ مےٚ تَران فِکرے۔ سلامَن تہِ چھا قٕسٕم؟ وۄنۍ چھا گۄڈٕ کَم قٕسٕم۔ اَکھ سلاما چھِ آسان، تَمہِ سۭتۍ چھُ یِوان وَدُن۔ بیٛاکھ سلاما چھِ آسان، تَمہِ سۭتۍ چھُ یِوان اَسُن۔ بیٛاکھ سلاما چھِ آسان، سۄ چھَنہٕ تَران فِکرے۔ سلامن تہِ چھِ سۄ قٕسٕم آسان۔ سون پردادا تہِ اوسُس کران ست سری اکال، سون نانہِ دادا تہِ اوسُس کران ست سری اکال، سون ماتا پیتا تہِ اوسُس کران ست سری اکال۔ یِمن کم قٕسٕم چھِس؟ سلام چھُس اکُے۔ خۄجہٕ صٲب، یِم حظ وَنان سُہ ہیرٕ پوریُک سلام۔ ہتا کیٛاہ وَنو بہٕ یَتھ؟ ہتا ژےٚ تہِ نہ چھےٚ گۄڈٕ کِہیٖنۍ خبر۔ سلامن ہا چھِ قٕسٕم، پٔزۍ پٲٹھۍ ہا چھِ سلامن قٕسٕم۔ أمۍ ہا ووٚن نَے پوٚز، ترٛپرِ سنگھن ہا ووٚن نَے پوٚز، سلامن ہا چھِ قٕسٕم۔ اَہن حظ، کٲتیٛاہ قٕسٕم چھِ؟ ژٕ وَن مےٚ، کٲتیٛاہ قٕسٕم چھِ؟ بوز سا، اَکھ قٕسما چھُ، آز چھِ زَن یِوان زَن دان تھۄلہِ، آز چھِ کران۔ بیٛاکھ چھُ یِتھ کٔنۍ، پانٛژھ ہاوان، یہِ پانٛژاہ دار کھا، پانٛژاہ دار کھا، کران چھِ یِتھ کٔنۍ۔ بیٛاکھ چھُ کران یِتھ کٔنۍ، بیٛاکھ چھُ کران سلام علیکم، بیٛاکھ چھُ کران السلام علیکم، بیٛاکھ چھُ کران کیٛاہ تام، بیٛاکھ چھُ کران کیٛاہ، کَم چھا قٕسٕم۔ اَدٕ وۄنۍ اوس مردن، زنانو دوٚپ أسۍ چھِ نٮ۪صبہٕ دار، یہِ ہسا چھِ نٮ۪صبہٕ دار یِمن مردن، تِمو اوٚنُس پٮ۪ٹھَے ہُڑُو مُڑُو کٔرِتھ کُنُے وَگُو پھِرِتھ، تِم آز چھِ وَنان لیڈیز ساکُن۔ تہِ کیٛاہ گوٚو ساکُن خۄجہٕ صٲب؟ ہَتو تہِ چھَما خبر، آز چھا تَران فِکرِ؟ یِم چھا سلام کَران یہِ ساکُن؟ ساکُن، آ۔ ساکُن۔ آ، آز چھا تَران فِکرِ۔